मारा बेटा की सर्दी वई री है, पाणत करी करी ने, ने ई खेता में दौड़ी दौड़ी ने। आको दिन भर घर थी खेते ने खेते थी घरे, और दूजे काम ही कोनी। बैठा बैठा खेत में गारो खाओ जदी भले। अबे और कई करा? अरे भाई, कई रे? मन मन में बोल रियो, मु देखी रयो मेरे के वहाँ थी कतको। टांगा सीधी करने बैठो यहाँ खेत में, कई बात है? अरे, कई बात कोनी। ने घर ती खेते ने खेते थी घरे दौड़ी दौड़ी ने सर्दी वेगी मने। जो बैठो बैठो न्यू कई रयो मु, और कई कहूँ मु। तो कारे, थारे अटे चणा तो वही मिलेगा, तो चणा यो पंजो फेर दू के पाछो थाने? अरे, मने तीन चार क्यारा वाया था, थू उबो यहाँ थी जो यहाँ तक सणा का, जो मारा बेटा साल्या ही कोनी, जो फेर जो मने। निन्नो शुरू वी गयो, मतलब थाके, नी? हेड़ो हेड़ो पाड़ियो पासे। अबार थी क्या वे निन्नो शुरू, ये तो मु खेत में कोई कोई जगह थी, ये थी हेड़ी ने बेरो करियो, कदी मन क्यो के गाय डांडर के ल्या, साला घर खाई लेगा, बेरो करियो मु, जो बई गयो यहाँ। तो मोटर कदी चलाई थी आपने, पाणत कदी करी थी? अरे, एक खेत में तो सणा वही मिल्या, जो वहाँ मन क्यो के वहाँ पानी मिलवा की जरूरत ही कोनी। ने दो खेता में तो पानी मिल लियो, लसण वही मिली थी। अबे कई वे देखा, भाव आवे के कई वे, पाणत तो करा आप ही, जो मलेगा जो देखियो जागा, सब भगवान के हाथ में हो तो। हाँ। जो मु ई चाहिए तो मन क्यो के लेना आगा अबार, पाणत करवा साला, जो हाल आधो कण घंटो और है लेना आवा में, जो मन क्यो के यार थी बेठा यार, थाके मेरे साला देखा। ओ काका, पाछे देखो, मामो ने, मो कई के लो थाके, वने लेतला वाला खेत में गाया वली गई। कारे, तू तो राम प्रसाद को नानो तोतलो है नी? हाँ, मु लाम पचाद दा तो नानो तोतलो हूँ। मु न्या मा खेते गेलो तो, जो मन क्यो के थाके खेत में गाया मंदी ली, जो मन क्यो के थाने कही दूँ मु। गाया कई तर मंडी गई यार? म्हारा तो खेता में चारी आड़ी तार फेंसिंग लागी री, ने गाया कई तर मंडी गई? अले दाया तैतल मंदी, मु अतो, ये थाके पाते उबा नी बा, आके खेत में गाया चल ली थी, जो उनाने गाया गेली ने थाके खेत की ताती खोली ने थाके खेत में वाल दी, ने पे ताती लगे दी, ने पे थाके यहाँ आई ने थाए वाता में लगे ल्या ई, जो ओल थाके हो खाई जागा, दंती वाता में लगे ल्या ई, आना ने तो वाली थाके यहाँ गाया, मु देखी लो कतको। ए रे नाना, झूठ मती बोल, मने कदी वारी? तू, मारा बेटा ई झूठ बोले ई छोरा छोरी गाम का, ई तबे जी के वादेड़ा। झूठ बोल रियो है, मु का वारू गाया? ओ बा, थी झूठ मती बोलो। मो तक मालूम है, थाने ज वाली गाया। जदी थी यहाँ वाता का कल्या थी यहाँ कतका उब्बा उब्बा। मु चालू यार, मारे मोड़ो वई रो, लेना आवा वारी है, 10 एक मिनट में मोटर चल जागा, जई रो मु। कटे चाल्यो तू? मा खेत में गाया वार दी ने कटे चाल्यो तू, है? तू अपणा पे दादा हमझे कई है? अरे यार, कई यार दादा, थी भी मारे ऊपर कर जाओ यार शक। मु का गाया वारूँ यार, तो सोरो तो यूं ही कही रो यार, मन थोड़ी वारी। यो राम प्रसाद दा रो नानो है, अणके ऊपर मु भरोसो करूँ। यो नई दाण वाता के मने, तो मु विश्वास करूँ, घणो हासो यो। आका ही गाम में कोई भी झूठ बोलता वेगा, पर यो हासो बोले। कई ने अतरी बड़ी बात, हर कोई झूठ थोड़ी बोलेगा यार। हैं, नान मोटी बात वे तो कोई झूठ ही बोले। असी मोटी बात कणे मनका लड़ावा वारी बात, कोई झूठ थोड़ी बोले। गाया थने ज वारी है। कोनी यार, मने नी वारी। थने नी वारी जे देखा कणे वारी। चुपचाप यहाँ थी, अबे आज के बाद मा खेत में पग मत दीजे। नी तो भाई दो तीन जुड़ी दूँ मु कई। तू गाम को है, जंती छोड़ रयो मु, कई की न रयो कई। नी तो पर गाम को वे तो ठोड़ तो मु यहाँ पकड़ी पकड़ी ने रबड़ वणी देतो वणे कई। मार ती कई रो यार तू, हैं? मारे खेत में गाया वारने, मु बेकू वणी रियो। दो साल तो बुखार ही जगह है। जा यहाँ थी, कई मारो मुंडो देखी रियो बे, मार खावा वाले उबो के? जा यहाँ थी। ज्यादा बोल मत रे तू, तने भी देखी लू मु कदी कदी। कई मन मन में बोली रियो तू? ने तू जाने देखा मु हुणा का कोनी, हब हुणी रियो है मु। कई देखी लेगा तू? जा यहाँ थी, ने फेंकूँ पावड़ो, माथो फाट जाए। तो दर्शक, थाने वीडियो कसो लाग्यो? देखो यो खेत वारो, गाया वरी गई। कमेंट करने बताड़ो ने वीडियो ने शेयर करो। आपणे भाई बहन, जो भी आपणे मलवा वाला यार दोस्त, आपणी मालवी भाषा वाला, उन्हाने शेयर करो। हाँ, ने हंदे हंदे चैनल ने सब्सक्राइब भी कर लीजो। हाँ, काका थी सब्सक्राइब नी करो, मने सब मालूम है यार। सब्सक्राइब कर दो यार, अति मेहनत थी वीडियो बनावा मैं ने। चलो सब्सक्राइब। और कई कूं मूं यार, और तो और बस चैनल ने सब्सक्राइब कर दीजो, ने अगला वीडियो में जल्द मलांगा। जय राम जी की।